Neo lakon itu olon ga, neka manga hemong itu tentang mana itu mbua adat musi mai beo apa, beo ruang agu nao lite. Yo. Jadi itu sa tentang mengenai ngasang anak atau ngasang ase atat ngo pala hambara wengko weki lako lagen tacik lite. Kut molor kawe lompong itu olon. Lompong, iyo. Boto sala kawe hang. Boto sala kawe hang, iyo. Jadi, Yo, tabe leso Ma Kosmas. Iyo. One leso ho aku anak dite mai lambu mbaru lejong beo, usur lutur hamar wancang kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Cala ma koe se dite goet, tombo Manggarai. One cekeng adak lonto cama. One bongkok bate lonto, ko sondong bate lonto. Kudut one mai tombo molor dite situ, kudut tong selama anak dong. Kut olo-olo tombo, sale-sale tae, awo-awo jaong, lau-lau katu sangged gauk ata naun, agu lele-lele. Kut pecing taung sangged weki ga, bae taung sangged ase kae, mopo lawa do one temu tana Manggarai. Kudut wawa na'a te da di sema, na'a wawa. Boto no bono sa tombo molor situ. Ai ata bae daku, Ma Kosmas, ite ata ya lonto bongkok cau landuk acara adat ce beo Kukung. Imbi agu bengkes tong lami ya doet goet, sehingga tegi bo ga kut pati gici arit, wingke gici iret. Iyo. Kut bae koles lami, cewe keta sangged ase kae do one temu tana Manggarai, ko temu tana lino ho, ata ya porong lonto cama dite one leso. Jadi hitu butuhan. Du laring can re daku, Ma Kos ga. Du cekeng apa hio ema, acara teing hang kolang, ai hitu kole ca tradisi dite Manggarai ho. Cewen keta latang te anak bara wotu ko dite sot nanang ngo kawe apa, ngo pala lau tana tadang. Iya. Contoh lau Malaysia, lau Kalimantan, lau Papua gitu. Co ise situ ge, Ma, du cekeng teing hang kolang hitu? Perlu pande, nganceng ko co lise panden lau? Ko gereng kior kole beo se? Ko lata itu ma mbaru gendang lah itu. Ayo tara mene. Co kira-kira, mungkin manga ya penjelasan, kut bae lise lau. Kut goga apakah harus pande. Hitu rewang dami, Ma. Ya. Iya. Jadi, ai gitu, lite. Yo. Jadi, neo anak ngo pala hambara kawen ngasang wengko weki ho. Yo. Kawen ngasang hambara wengko weki. Kudu tateng cebo agu cedek. Yo. Ai menggo te li neo tumbu raku bao yo, lite. Jadi ai menggo cen taung ka. Jadi menggo te li ya. Jadi ya, merem ni kan ikus te adat. Musi mai beo ruang apa, ruang agu nao. Tapi eme nggo li te ga ngo palan ngasang hambara wengko weki ho. Jadi ya, tedeng hota 5-6 taung ga. Kayak ngono ya, tana tadang itu, lite. Yo. Jadi ya, ini hota ini tega. Jadi ya, pande ya ngasang apa itu, adat itu. So, kudu molor kawe lompong ni olon. Itu sala itu ngasang kawe hang. Kut molor kawe lompong itu olon. Molor kawe lompong, iyo. Boto sala kawe hang. Boto sala kawe hang, iyo. Jadi ya, sehingga ya, hia neo dua punggu wangkap, lite, ai du lako dise ngo pala hambara wengko weki ho, lite. Jadi ya, olong buat le manuk setengah. Kamping seburat setengah gerepe ang, kudu tau, boto manga itu ngasang sala lakor kapal, dong sala lakor oto. Lako, lagi sala lakor, boto manga sala lakor kapal, dong sala lakor oto. Lako lage ngapa itu, lite, lage tacik. Jadi ya, ai dua buat baik setiap kali ge dite tuan. Tapi iyo, i boli te ga. Jadi me deng ota wa tedeng 5 taung ko lau, ko 6 taung, lite ga. Yo. Jadi ya, harus pande ki adat itu musi mai lite ga. Iya, pande na adat ho lite ga kudu tau molor kawe lompong hio. Jadi, boto sala itu ngasang kawe hang. One tana data. Jadi, one tana data itu olon lite. Ai ya penting ngo pala hambara wengko weki ho ga. Iyo. Jadi ya, kira-kira ya dasar ya buat adat kole musi mai. Sehingga ya, neo lakon itu olon ga, neka ta manga hemong itu tentang mana itu mbua adat musi mai beo apa, beo ruang agu nao lite. Iyo. Jadi ya, itu sa tentang mengenai ngasang anak atau ngasang ase atat ngo pala hambara wengko weki lako lagen tacik lite. Berarti ya, iyo, hitu bua hitun ge, Ma. Berarti ya pande acara ya adat teing hang ho lau tana data, cewe keta latang ase kae sita lahos dise apa ga, lako. Iyo. Misalnya lonton one tana data hitu ga, misalnya 5 tahun hitu, lebih ya, 5 tahun. Karena le nuk co hitu ga, landing le imbi bahwa ise ende lopo, ema lopo, ise ende ema te pang be le ga, lut terus ite ko. Landing cara hitu ke, cara hitu dasar. Dasar nggo bahwa lako. Aya ise kole lut, ite kole lako nitu lang. Hio, hio, bo lite tai te. Jadi, aya du tengang ho'o. Oh. Jadi, anu, tombo lite. Jadi, meu ngasang ema lopo ende lopo, te kolon, empo anak ngasang musi main. Hitu ngo, te palong salang lako. Oh, iyo. Landing le du wuat wa'i hio. Du wuat wa'i hio. Manga caro dise. Jadi sehingga one tombo hitu ga berarti ya, lut ise ngo a lako lage ngapa hitu lage tacik hitu lite. Hitu dasar na bahwa, oe, benar ya. Aku, saya, ho'o de rasa apa. Nggitu. Sehingga nia kat wa di te kaeng dite. Iyo, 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 bo lite. Pasti ise kole ya, ise pang be le, ise ende ema, empo ceki, manga kole. Sehingga perlu hiang agu apa lite. Iyo. Pande. Oh. Iya. Apa laseng, eme one tana data hitu te ema. Co tata caran pande. Ko langsung mik kat manuk. Manuk hitu kan. Manuk pedaging ko, manuk apa laseng? Bahwa neho apa nitu ta. Jadi, manuk kampung. Manuk kampung. Manuk kampung. Hitu pande. Manuk kampung. Co lonto te dise ki lite. Nggitu. Bom te manga apa dise sowa kongsi. Manga kongsi kaeng dise sowa. Jadi sehingga ya, one kongsi hitu, panden apa hitu, manuk hitu. Iya. Eme ya, ase kae so'o ta ca ntaung kat di lau, toe ma perlu apan te? Iyo, iyo. Toe ma perlu, eme ya, lewe keta ga. Lewe keta hio, hio, bo lite. Eme lewe keta te deng hot lima, enam tahun ga. Jadi ya, pande ya lite hitu, ne musi mai beo, ruang agu nawa. Nika embong hitu. Hitu. Co pande hitu ge ema? Pande bersama na agu ase kae ce ko, dulu son pa. Ko beda-beda, tergantung one mai ya. Oh, nggo ka, nggo ka uli te tai te. Jadi ya, nu panden adat hitu. Iya. Misalnya, aya HP ho'o ge. Oh. Bae le lise eta ngo pala ya, iya, iya, barai bengko hitu ga tentang mana ya, adat ce, misalnya waktu penti atau acara apa ka ce lite. Bae le lise. Berarti dise ga nganceng pande du hitu kole. Pande du hitu kole. Yo. Tinggal le telepon kat ce mai. Ole, iya, ca hitu. Manga acara hitu, sehingga dise kole nganceng. Iya. Gitu. Luar biasa. Terima kasih banyak ini. Itu.